Stavamo usando qualcosina. Sì. Infatti se non ci fa queste cose qua, che Cos'è? Autorete? Fermo! Madonna. Ma non ci posso credere. Non ci posso.